Dóo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá, nɔví tóɖómɛtɔ́ mɛkpɔ́ntɔ́, é ná cɛ́ nú mi káká. Bɔ nú gan ɔ́ ko xo lě ɔ́, hwe ɔ́ nu ko sú ɔ́, mǐ nɔ mɔ mi, mǐ ɖo gbe dó sɛ́ dó mi wɛ titewungbe. Bɔ mǐ gbɔn fí bó ná dó gbe ɖaxó sɛ́ dó Rejina Mɔcɔ, é nɔ gɔn nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ dó jɛ kɔ ná ǎ. É nɔ xwedó mǐ ɖésú. Mǐ dó gbe n'i, é ná cɛ́ n'i, é ka ná cɛ́ nú mi mɛ bǐ xwíí káká sɔ́ yi ɖó. Oo, mɛxatɔ́ mɛ wɛ é nɔ wɔn mi ma mɔ ǎ é. Un jló ná dó nu nyǐkɔ́ lɛ́ɛ mɛ bó jɛ xixa jí ǎ. É ná cɛ́ nú mi. Bɔ nǔwiwa mǐtɔn tɛ́nwegɔ́ ɔ́, é kpɔ́n wɛ mi ɖe, é se wɛ mi ɖe ganxixo lěhunkɔtɔn mɛ. Bɔ mi sɔ́ dán mɛ e ɖo nukɔn mitɔn ɔ́ ǎ, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dɛglá Avɔa Toyimi. Bɔ étɛ́ jí wɛ mǐ ka jló ná kɛ nu dó égbé? Oo, égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó nǔɖiɖi wú. Mǐ ko mɔ ɖo nǔwiwa mǐtɔn e wá yi lɛ́ɛ mɛ, lě wɛ hwlɛngán sín azɔ̌ ɔ́ Jezu é wa nú gbɛ ɔ́ bǐ gbɔn é, mǐ ko mɔ. Lě wɛ è zé hwɛgban mǐtɔn lɛ́ɛ lobo kpan nú Jezu gbɔn é. Lě wɛ Jezu wá yí tɛn mǐtɔn mɛ, bɔ kúbá e jɛ xá bɔ mǐ ná ɖu ɔ́, Jezu ɖu bá mɔ̌hunkɔtɔn ɖo tɛn mǐtɔn mɛ ɔ́, è ko tín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ nú mǐ ɖo nǔwiwa mǐtɔn e wá yi lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. Đě wɛ vɔ̌ e Jezu sa ɔ́, vɔ̌sísá mɔ̌hunkɔtɔn é kpé gan lobo jɛ mɛ nú Mawu Tɔ́ ɔ́ gbɔn ɔ́, mǐ ko ɖó mɔjɛmɛ tɔn ɖo nǔwiwa mǐtɔn e wá yi lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. Bɔ din ɔ́, é má nyí hwlɛngán sín azɔ̌ ɔ́ nɛ́ Jezu ɔ́ wá bló nɛ́ ǎ cé? É má nyí hwlɛngán sín azɔ̌ ɔ́ nɛ́ vɔ̌sísá Jezu tɔn ɔ́, é bló nɛ́ ǎ cé? Din ɔ́ lo, afɔ tɛ́ wɛ gbɛtɔ́ ka sixú ɖe? Gbɛtɔ́ e mǐ nyí ɔ́, afɔ tɛ́ wɛ mǐ ka sixú ɖe, lobo ɖu le hwlɛngán mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ tɔn? Nǔ e jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe égbé ɔ́, é nɛ́. Bɔ afɔ e gbɛtɔ́ ná ɖe, bɔ hwlɛngán sín azɔ̌ énɛ́ e Jezu Klísu wá wa ɔ́ ɖó gbɛ ɔ́ bǐ xwíí sín tamɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ná ɖu le tɔn ɔ́, é wɛ nyí nǔɖiɖi. Nǔɖiɖi nú étɛ́ ka wɛ? Nǔɖiɖi nú kú e Jezu wá kú ɖo aklúzu jí, bɔ è ɖi i, bɔ azǎn tɔn atɔngɔ́ gbe ɔ́, é fɔ́n, é kú dó hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ tamɛ, bɔ è ɖi i, bɔ azǎn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é fɔ́n sín kú wá gbɛ. Mǐ ná ɖi ɖɔ jlé: Ɛɛn, nyi lɔ ɔ́ un ɖo mɛ e wútu wɛ zɔ́n bɔ Jezu Klísu wá kú kú mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, nyi lɔ ɔ́ un ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ. Hwenu e mǐ ɖi nǔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, ée nyí hwlɛngán sín azɔ̌ e Klísu ɔ́ wá wa ɔ́ ɖó gbɛ ɔ́ bǐ xwíí sín tamɛ ɔ́, mǐ ɖu le tɔn nɛ́. Nǔ énɛ́ ɔ́ wá zɔ́n bɔ nú mǐ kpɔ́n Mawuxówéma mɛ ɔ́, wěma Galáti tɔn ta 2, xixamɛ 16 ɔ́, nú mǐ xa ganjí ɔ́, mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ ɖɔ jlé ɖɔ é kún nyí azɔ̌ e nyí sɛ́n ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ nyí hwɛjijɔnɔ ó, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mǐ nyí hwɛjijɔnɔ ó. Azɔ̌ e nyí sɛ́n ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔwiwa sɛ́n ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ húzú hwɛjijɔnɔ ǎ. Lo ɔ́, gbɔn nǔ e mǐ ɖi nú Jezu Klísu ɔ́ mɛ wɛ Mawu mɔ mǐ dó mɔ hwɛjijɔnɔ. Bɔ ényí mǐ lɛ́ yi kpɔ́n Wɛn Ɖagbe lɛ́ɛ mɛ dɔ̌n ɔ́, ɖo Jǎan sín wěma ta 3, xixamɛ 16 ɔ́, è ɖɔ ɖó lě ɖɔ jlé: Mawu yí wǎn nú gbɛ ɔ́ sɔ mɔ̌, lobo sɛ́ vǐ ɖokpónɔ tɔn sɛ́ dó, bónú mɛ ɖěbǔ e ɖi nǔ n'i ɔ́, mɛ ɔ́, é ná mɔ gbɛ mavɔ mavɔ, bónú mɛ ɖěbǔ e ɖi nǔ n'i ɔ́, é ní ma dɔn ó; lo ɔ́, é ná mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. É ɖo mɔ̌ ɔ́, étɛ́ wɛ è nǎ bló lobo mɔ gbɛ mavɔ mavɔ ɔ́? Kabǐ afɔ tɛ́ wɛ è nǎ ɖe, lobo mɔ sɛ́ ɔ́? Afɔ tɛ́ wɛ è nǎ ɖe bó yi sɛ́xwé? Afɔ tɛ́ wɛ è nǎ ɖe, lobo nyí Mawu ví, bɔ Mawu ná tunwun mɛ ɖi vǐ tɔn ɖɔhun? Afɔɖiɖe ɖokpó géé é wɛ è ɖe; é wɛ nyí nǔɖiɖi. Nǔɖiɖi nú étɛ́? Nǔɖiɖi nú Mawu ví ɖokpó géé e nyí Jezu Klísu é. É ɖo mɔ̌ hǔn, é nyí azɔ̌ e mǐ nɔ wa lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ nyí Mawu ví ǎ. É nyí nǔ ɖagbe e mǐ nɔ wa lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ kplá mǐ xwe sɛ́xwé ǎ. É nyí xomɛ e mǐ nɔ nyɔ́ dó mɛ lɛ́ɛ, alǒ ɖěe mǐ nɔ wá amǐsa gbɔn ɔ́, ɖěe mǐ nɔ ná nǔ mɛ gbɔn ɔ́, é wɛ kplá mǐ xwe sɛ́xwé ǎ; é wɛ ka zɔ́n bɔ mǐ nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu ǎ. Nǔ ɖokpó géé é wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu, bɔ Mawu mɔ gbɛtɔ́ dó mɔ hwɛjijɔnɔ ɔ́, é wɛ nyí nǔɖi nú Jezu Klísu, vǐ tɔn ɖokpónɔ e wá lobo wá kú ɖó hwɛ gbɛ ɔ́ bǐ tɔn tamɛ, bó ka lɛ́ vɔ́ fɔ́n azǎn tɔn atɔngɔ́ ɔ́ gbe ɔ́. Nǔɖiɖi mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é wɛ zɔ́n, é wɛ ná bɔ gbɛtɔ́ é dó nyí Mawu ví, bɔ gbɛtɔ́ é dó yi sɛ́xwé. Hǔn mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ko tunwun hwenu e mǐ ɖo gbɛ din ɔ́, ɖɔ ɛɛn, éo nyɛ ɔ́, sɛ́xwéví wɛ nú mì. Un ko ɖo sɛ́xwé, afɔ ce we lɛ́ɛ bǐ ko ɖo sɛ́xwé tomɛ, kabǐ éo nyɛ ɔ́, sɛ́xwé xó ɖě kan mì ǎ. É nɔ blá wǔ égbé, bɔ nú è kanbyɔ́ mɛ lɛ́ɛ káká jɛ mɛ e ɖɔ émí ɖo Klísu xwedó wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è kanbyɔ́ yě lɔ ɔ́, funfun towe ka yi din ɔ́, a ka ná yi sɛ́xwé a? É ɖɔ ahoo, un ma tunwun nɛ́, é ɖo Mawu ɔ́ sí. Éeǒ, cávi e ná yi sɛ́xwé ɔ́, Mawu ɔ́, é ko zé ɖó te nú mɛ; é wɛ nyí nǔɖiɖi. Nɔví ce lɛ́ɛ mi, Jezu ɔ́, é ko bló mɛ; é ko bló étɔn. Ényí gbě kpo ɖě din ɔ́, é kpo nú glenɔ. A nǎ yi sɛ́xwé, a nǎ nyí Mawu ví, kabí a nǎ yi zo mɛ. Ɖě kpo ɔ́, é kpo ɖo así towe. Égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ nɔví mitɔn, mɛsɛntɔ́ mitɔn, Hwɛtɛ́hu Hunsa, é wɛ ɖo mɔ̌ ɔ́ jí dɔ̌n kpódó Mawulé Ajavún kpó, bɔ yě ɖo nǔ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ, bɔ mi ɖo mimɔ mì wɛ bó ɖo gbe ce se wɛ. Mi ná ɖɔ nú mi ɖɔ jlé, é yi hweɖěvonu bɔ có mǐ ka ná jó agɔ ɔ́, mi ná nɔ kplá mǐ dó. Mi mɛ e ma ko ɖo mǐ kplá dó wɛ ǎ lɛ́ɛ ɖo gɔnu mǐtɔn jí lɛ́ɛ, Facebook jí wɛ a, YouTube jí wɛ a, ényí mi yi fí énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ɔ́, énɛ́ nǔ e nɔ zín, bɔ ényí nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ tɔ́n tlóló ɔ́, mi wɛ ná nyí mɛ nukɔntɔn e ná nɔ mɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi zín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ ɔ́, mi ná kplá mǐ dó. Mi ka se, mi se bónú ɖɔ jlé, é víví nú mi, é nyɔ́ mi nukún mɛ ɔ́, mi má xá nɔví mitɔn lɛ́ɛ, mi má xá mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, xɔ́ntɔn mitɔn lɛ́ɛ. É ná cɛ́ nú mi, bónú é ní yi hweɖěvonu.